Јакшылар, кӱндӱлӱ нӧкӧрлӧр! Мениҥ экинчи тӧрӧл јеримде, Австрияда, кӧрӧр, мындый панорама берейин. Мындый эжинип турган бассейн болор. Вот, бу мындый. Кӧрдӧӧр бӧ? Солун јерлер болор. Вот бӱгӱн температура 28-29 градус, изӱлер. Оноҥ улам бу эжинер јердӧӧн келип, мен бойым тойо эжинип алтырам. Баазы ондыйдыҥ баалу эмес, бу пропискалу, бу Bezirk деп адалтыран областной центрде, бу јерде эжинип турган улустардыҥ пропискасы бар болзо, баазы јеҥил. Бир катап эжинзе, тӱжиле, täglich Ticket деп айттыран, дневной билет, мыныҥ баазы дезе 3 евро болор не. Вот. Мениҥ подписчиктерим дезе сурагылады, Андрей, Турчак керегинде слер нени сананып турар, кандый комментарий берер деп не. Мениҥ санаам мындый болор, мында кӧгӧӧндӧр бар. Будымнаҥ тиштеп туру. Кӧрӧр, ол Хорохордин деп орусты Барнаулдаҥ диктатор Путин Туулу Алтайдӧӧн аткарды. Тузалу не де келбеди, јаҥыс ла Кӧбӧлӧк, Таня Кончева взятка берип, ол Черногорияда дача садып алды. Ол база јарт не. Оноҥ улам дезе Тӧс тепсеҥде, Улалуда, всякий фестивальдар эдер не. Ондо кожоҥчылар, Газманов, башка-башка гомосексуалист улустар келгилейле, ондо алтай албатыны јӱӱлткилеп, аракы-чеген эткилеер не. Ондо Кобзев деп бир пидорас бар не. Ондо кожо, не, Кӧбӧлӧклӧ кожо албатыны тӧгӱндегилеер не. Кырлыктыҥ албатызы ондо школьница баланы сугуп ийер не, бир картонкага та кандый да аппликация сыйлагылаган не, Хорохордин јакшы иштезин деп не. Эмди кӧрӧр не. Положительный. Газ келди бе Кырлыктӧӧн? Јок. Кан-Оозынаҥ келди бе? Јок. Јолдор оҥдолды ба? Јок. Ондо ло Кан-Оозыныҥ дырсузы Унутов Аят, уурчы, бойыныҥ бандазыла кожо јолдорды јазагылап албай, оноҥ Кан-Оозында водопровод тоҥуп калтыр не. Мен чокым Кан-Оозыныҥ албатызына баштанып јадырым не. Оҥдолды ба јӱрӱм не? Бир де оҥдолбогон не. Ондо нӧкӧр Бардюшев бойыныҥ санаазын экинчи катап глава болорго Кан-Оозыныҥ сельсоветине болуп албады. Нениҥ учун? Алтайлар ондо бӧлӱнишкилеер не, Усть-Мутаныҥ бир алтай база кирижерин болгон не. Оноҥ улам тузалу сананып турар керек не, перспективага деп не. А ол Турчак дезе, бир јанынаҥ Василий Дмитриевич Кудермеков, мениҥ акам, ол Эл Курултай алтайского народа деп бир провокационный организациязы бар. Оноҥ мынай комментарий берген, прямая цитата не: Турчак дегени ол постоянно алтай албатыга чак болор деген не. Оноҥ улам мен сананып турум мынайда не. Кару алтай албаты, анчада ла Кош-Агаш аймактыҥ албатызы. Олор кӧрзӧр, Кош-Агаштыҥ улузы дезе бӧлӱнишкилеер не, бир эмеш казах укту албатыга дезе бир не, акча чачыйер не, ол Турчак, допустим, Јазатордо јол јазайтам, база кандый-кандый не. Оноҥ бир кичинек ле ондо 500 000, 1 миллион акча учун казахтар садынгылаар не. Страшно садынчак албатылар болор не ол. Оноҥ улам алтай албаты чокым эмес не, оноҥ единый эмес не. И база бир јаман санаа дезе мындый кӧп болор не. Јарт не, мен бу Австрияда јадым. Мен гражданин Австрии, мен эмди качан да Туулу Алтайымдӧӧн келбезим не. Качан бир мениҥ мында јуртым Австрияда, качан бир балам чыдаза деп, качан бир Туулу Алтайдӧӧн, может быть, айылдап барар не. Оныҥ двойной фамилия болор не. Кудермеков-Шмидт деп не. Уулчакту мен. Вот, эмди кӧрӧр не. Турчак ойто ло тӧгӱндеер не. Вот, алтайцы, проголосуйте за русского деп не. Ага, хер не. Мен призываю не, алтай албаты десе, лучше ол избирательный бюллетеньди не, ӱзезин кырып кӧр не. Ни Букач, ни КПРФ там, ни ЛДПР не, ол Жириновскийдиҥ козлиный партиязы, кемизи-кемизи болушты ба алтайларга? Кемизи де болушлагылабаан не. Кандый бир кӱч ӧйлӧр келерде, похороналар, тойлор, землетрясениелер Кош-Агашта. ЛДПР болушлагылады ба? Хер не, кемизи де болушлагылабаан не. Оноҥ улам бойоор, Туулу Алтайдыҥ албатызы, анчада ла Чемал аймакта, Турачак ла Чой аймакта малочисленный коренной население, бойоор сананып турар. Нениҥ учун десе, эмди кажы ла катап кӱскиде талдаштар јууктап келсе не, алтай албатыны мынай јайа тартлагылаар не, анчада ла ол Манзыров Александр Поликарпович, спортсмендер ондо јӱгӱришлегилеер, секирлеер не. Ну и, конечно, самый первый хитрый шаг десе, ол сары кулакту орустагылар десе, кемге јӱгӱришлегилеп келе не, баба Тоняга не, Антонина Чептынова не. Вот там Чептыновты уважаем, чечек салып турус деп не. А чынынча ол уважениеге похер не. Олор десе Совет Федерацияда зам болуп иштегилеген не, ол эмди Полетаев семирип калан не, 150, 200 килограммга јууктап калан, чочко ушкушын, ол семис кижи не. Бир катап турникке тартынып албас не, ондый кижи не. Как будто мындый бычактар чачат десе, Украинада јуу тӱгенер не, тӱгенбес не качан да не. Оныҥ учун десе, мен алтай албатымга не баштанып јадырым, мениҥ санаа-шӱӱлтем ондый: талдаштар кӱнде ол избирательный бюллетеньде десе, ӱзе кандидаттарды кырып ийбер керек не. Чтобы слер голосование ӧткӧн кӱнде не, бюллетеньди алганар деп подпись эдип берер не, оноҥ ӱзезин недействительный эдип не. Ол эмезе алтай тилле «Я хочу алтайского кандидата», алтайца не. Нези десе, солун нези јакшы болор не, ол алтай албаты бойыстыҥ кӱӱнисти корыыр не. Кериш ал туруп, айтыла ал туруп, бойыстыҥ алтай јыдысты ӧрӧ тартар кижи керек не. А алтайлар десе, ол башкаруунда ол Белеков не, ол Манзыров Александр Поликарпович. Бир ле эмеш ӧрӧ чык келен улустар не чыма, как Байрышев не, Кырлык јуртта председатель совета болгон, глава деп ойно аданлагылаар не. Кичинек ле јаҥга јууктап келсе не, ол улустар как похуй мыналан улуска тӱҥей болуштыр не. И пахнут не, понимаете? Воняют говном не, орустап айтса не. И оны айтыла, олор десе, как бердниковчылар, аракыдаглап, взяткалар, ол уазик садып алды Байрышев, взяточный акчала Киселев Коля, ана вымогать эделе одынды. Кичинек Кырлыктыҥ сельсовет не, кичинек тура ондо не, 70 кубометр једер не бир јылдыҥ туркунына не. А Байрышев козёл нени эткен билер бе, 1000 кубометр одын алган деп бичип койон не. Вот представляете ситуацию? А судья Сарбашев ол приговорды десе, 100 000 взятка алагыла эле не. Ол Байрышевтиҥ не условный приговор или јайымга божотылы не. Солун чыма кайкамчылу. Је вот бу мындый природада, ондый јараш јерде мен слерге мындый комментарий берип, айдып койойын. Солундар бар болзо, бичип турар, айдып турар. Мениҥ телеграм-каналым бар, «Австрийский алтаец 2» деп не. Вот анда мениҥ личный критический взгляд ла комментарийлеримди, санаа-шӱӱлтемди кӧрӱп турар. Јакшы јӱрӱгер, лайктар тургузар, јаан сабарарды мынайда ӧрӧ эдип турар ондо ютубта. Јартап берейин, нениҥ улам: чем больше вы лайков ставите, чем больше подписываетесь, там кӧп Туулу Алтайда ла текши телекейде бу мениҥ видеом таркаар болор. Јакшы јӱрӱгер, јаан сабарды мынайда ӧрӧ эдип турар.